بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سنگت آک، نما خذمت ٹی اسہ وار ولدا سکندر براہوئی حاضر ءِ، براہوئی ٹی وی نا اسہ اسپیشل پروگرام سے ٹی۔ اینو اسہ بھلو شخصیت اس، اسہ بھلو عظیم ءُ شخصیت اس ننا اسٹوڈیو ٹی بسنے، نن تو موجود ءِ ڈاکٹر صلاح الدین مینگل صاحب۔ ڈاکٹر صلاح الدین مینگل صاحب ہچو تعارف سے نا محتاج اف۔ چیئرمین براہوئی اکیڈمی رہانے، او دائسکان ارے چیئرمین براہوئی اکیڈمی پاکستان، اوڑان پد چیئرمین پریس کونسل آف پاکستان ءِ۔ تو ببوک نن نمے ڈاکٹر صاحب تو ملاقات کنن۔ ڈاکٹر صاحب، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سر مہربانی نما بننگ نا، ننے اینو یقین چس بھلو بخت سے، خوشی سے۔ نما بھاز مہربانی نا کہ نم دعوت تسرے، نم خواہسرے، نما است خواہی اسکہ نم بسن سر مسن۔ ڈاکٹر صاحب، گڑاس بنبو، امر چنکی شروع مس، امر زندگی اس، امر دا منزل اسکا سر مسرے؟ سکندر صاحب، زندگی کرینہ دنو گڑاسے کہ ہر کس نا زندگی نا جتا جتا رونق آکو، جتا جتا مسئلہ غاکو۔ شکر الحمدللہ، کنا والد صاحب کاروبار کریکہ، تجارت کریکہ ریاست قلات ٹی۔ اچھا۔ تو اوڑتون کرینہ، اونا اسہ شریک اس اسکہ مولانا عرض محمد صاحب، دا حافظ حسین احمد صاحب نا والد صاحب۔ تو او سیاست کننگ نا وجہ غان پدا اودے خان صاحب ریاست بدر کرے، پارے دا نم پیش تمبو، داکان ہنبو۔ تو ہنا کوٹہ غا، دا 1944، 45 نا ہیت آکو۔ تو اوڑان پد کرے دا پسنی فری پورٹ اسکہ، بزنس کرینہ، ڈون مس کہ پسنی ایلو مس، بند مس کاروبار پسنی آن۔ تو والد صاحب گڑا 1950 آن ملازمت ءِ شروع کرے، او ٹیچر لگا۔ ماشاءاللہ۔ تو اونا علمیت نا وجہ غان، اونا مطالعہ نا وجہ غان، نن ہم اسکول ٹی خوانان، تو ننے اراٹی ہم خوانفسا ہنا، اونا تعلیم و تربیت اسکہ۔ تو میٹرک کننگ آن پد کرینہ، کنا والد صاحب کنے پارے کہ وا داسہ نا انت خیال ءِ، نی ملازمت کیسہ یا خوانسہ؟ ہرا شہر ٹی اسرے او وخت آ؟ مستونگ ٹی اسرے۔ مستونگ ٹی۔ مستونگ۔ صحیح، صحیح، ٹھیک۔ تو ای پاریٹ ابا جان، ای تو کنا ارادہ ارے خواننگ نا۔ صحیح۔ پارے بچا، کنا تنخواہ تو بھاز کم ءِ۔ شکر الحمدللہ، 600 بندغ ارانا ءُ، او دا ارانا ایلو ٹی کرینہ، تنخواہ ہلیوہ ہندن۔ دا دکاندار آتے کن وام ہلیوہ، پرچون والا ءِ، ٹال والا ءِ، ایلو ءِ، اوتے ایتسا کیوہ بریوہ تو اراٹی سری پک کنتو، تو نی خوانسہ تو کنتو تو گنجائش افک۔ ہاں۔ ای پارسہ بھئی گڑا دعا کرک نی کن کہ ای تینٹ محنت کیوہ۔ واہ۔ یعنی اے حساب آ اینگ آت مانا جواب ملا کہ بابا اف کورس۔ تو میٹرک آن پد 1968 ٹی ای و احمد بخش لہڑی صاحب ہڑتوماک مزدوری کرینہ، ڈیلی دیہاڑی کرینہ۔ ہاں۔ او مستونگ ٹی اس، او دے تیا کاریز نوت اٹ رہینگاکہ۔ تو دیہاڑی کرسا کرسا نن تو خیر کالج نا تینا سال اسے آن پد فیس ءِ ایلو کرین، ایلو بیچ ٹی کری ای داخل مسٹ۔ او پدا ہنا بورڈ آف ریونیو ٹی کلرک لگا۔ صحیح، صحیح۔ خیر کالج خوانان پد بی اے ٹی اسٹ کہ والد صاحب ہم ریٹائر مس۔ اونا ریٹائر مننگ آن پد دا مس کہ ای ضد کریٹ کہ دا مستونگ ٹی ننا دا دکان ءِ، دادے سودا کننگے۔ داسہ ایہن ہم ننا سریاب تو مالو آن ہم تعلق مسنے، سریاب آ کان ہمیڑے تعلیم نا ہم دور ءِ، بی اے ٹی داڑے داخلہ ہلیوہ، دا بی اے افک داڑے، ایف اے اسکان ءِ صرف۔ تو لمہ بھاز ایلو کرے کہ نہ، داڑے زندگی ءِ گدریفنگ، بس ہنداڑے رہینگنہ۔ والد صاحب کنا کنتو اتفاق کرے، پارے ٹھیک ءِ، بالکل کوٹہ غا کان، دکان ءِ سودا کرین تو داڑے کلی کمالو ٹی ڈغار ارزان اسکہ، ہموڑے چنکو مکان اس جوڑ کرین، پدا اوتے شفٹ کریٹ ای۔ تو دا نیام ٹی کرینہ، بی اے ہم کریٹ، ایم اے کننگ اسٹ تو ٹیلی ویژن ٹی لگاٹ ای، پارٹ ٹائم ای ریڈیو ٹی پروگرام کریٹہ۔ صحیح، صحیح۔ ہرا وخت آ کہ 71 آن پد مسٹ انت ٹی دا بی اے ٹی تو ریڈیو ٹی پروگرام کریٹ، 74 ٹی ٹیلی ویژن مننگ آ تو نن پوائنیئرز آتے ٹی اسنہ، شروع شروع ٹی بسنہ، اوڑان پد کرینہ سال اسے آن پد کنے اوڑے پروڈیوسر ہلکر۔ واہ۔ براہوئی زبان نا تو بہت لینگویج آتے ٹی ضرورت اسکہ۔ تو پروڈیوسر مسٹ تو اوڑان دا مس کہ کنا گزارہ ہم جوان مرسا ہنا، ارا نا خرچ ہم پیش تمسا ہنا۔ مدان مدان ای تینا تعلیم ہم کنٹینیو کریٹ او دا درمیان ٹی ایم اے ایل ایل بی تینا مکمل کریٹ، ایم اے اکنامکس کریٹ اور ایل ایل بی نا امتحان ہم پاس کریٹ۔ صحیح۔ تو 78 ٹی انقلاب بس اوڑے، ہندنو کہ گڑاس بندغ آتے فارغ کریر۔ تو دا ٹی ہم اللہ نا اسہ بہتری اس اسکہ، او فارغ کروک آتے ٹی کنے ہم فارغ کریر۔ صحیح۔ تو فارغ مسن نن۔ تو ای وکالت ءِ شروع کریٹ تینا۔ واہ، واہ۔ وکالت ءِ شروع کریٹ تو وکالت ٹی کرینہ، بھاز سختو اسہ دا پیشہ سے۔ تو اور دانا پیشہ نا سختی نا دادے کہ دا پروفیشن آف لارڈز ءِ۔ حقیقت، حقیقت۔ اور یورپ ٹی کرینہ ہمو بندغاک بار ایٹ لا کننگ کیرہ یا ایل ایل ایم یا پی ایچ ڈی کننگ کیرہ لا ٹی کہ او بالکل بھلو بھلو خاندان آتیان اوتا تعلق ءِ۔ تو ای سوچاٹ کہ تاکہ تینا علم ءِ مکمل کتنٹ اور مونی ہننگ کہ خوانتنٹ تو ای ترقی کننگ کپرہ۔ داسہ جاب ہم کنٹینیو کریسہ خوانسا ہم کار؟ خوانسا ہم کار، دا ہڑتوم آتے ٹی کرسا۔ خیر، تو وکالت ٹی کرینہ ای خضدار آ تربت آ ہناٹہ بسٹہ تو کنا برام کہ مس، تو کنا شکر الحمدللہ اراہی خوانندہ اسکہ، ڈاکٹر اسکہ، ایڑے الوکہ تو ڈاکٹر ہم پین، تو اونا پوسٹنگ ءِ کرفیٹ خود تربت ٹی، تربت آ ہنان 1982 ٹی۔ واہ۔ اوڑے ہنان تو 10 سال ای تربت ٹی وکالت کریٹ۔ ماشاءاللہ۔ اوڑان دا مسکہ ای گوادر آ، پنجگور آ، تمپ آ، دشت آ، مند آ، دا علاقہ غاتے ٹی انت کہ مچا جہان۔ قاضیک اسرہ و کورٹس آک اسرہ، ای اولیکو وکیل اسٹ مکران ڈویژن ٹی۔ اچھا، واہ۔ تو اوڑے کرینہ وکالت کرسا کرسا، تو ہرا وخت چناک مچے بھلن مسر، نن ہم خواہش کرین کہ داسہ کوٹہ نا کنڈا کان کہ داڑے ہمو جاگہ نا 10 وکیل پیدا مسر، بس داتا حق ءِ او وکالت کیر۔ صحیح، ہاں۔ تو ای اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل لگاٹ 1991 ٹی۔ ماشاءاللہ۔ دا نیام ٹی قریب اسٹ کراچی یونیورسٹی آ اور داکا ایل ایل ایم کریٹ دا نیام ٹی۔ واہ۔ ایل ایل ایم کریٹ فرسٹ ڈویژن ٹی۔ تو ایڑے اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل لگاٹ تو ننا محترم انگا استاد محمد خان رئیسانی صاحب، او پرنسپل لا کالج اس، اونا دور ٹی ایل ایل بی کریسٹ۔ تو او کرینہ، کنے پائے جی نی لا کالج نا پرنسپل شپ نا ہم چارج ءِ سنبھال۔ صحیح۔ پٹ سب، ہائی کورٹ نا کاریم بھاز ءِ، اسہ ایڈوکیٹ جنرل سے، اسہ ای اسسٹنٹ اٹ، ایڈوکیٹ جنرل کائک سپریم کورٹ آ اسلام آباد آ، دا تمام ہائی کورٹ ءِ سنبھالنگ کن کہ مشکل ءِ۔ پائے نی اسہ پین کس اس کہ دا کنا آرڈر ءِ، پٹ سب کنا خن تیا۔ تو لا کالج نا ای 5 سال آنریری پرنسپل مسٹ۔ واہ۔ ایون وزٹنگ پروفیسر اسٹ، ہناٹہ خوانفیٹ ارا سبجیکٹ، لیکن اوڑان پد کرینہ پرنسپل مسٹ لا کالج نا۔ صحیح۔ 1992 آن تا 95 اسکان۔ تو دا نیام ٹی تینا بندغ آتے انکریج کریٹ کہ بھئی ببو، داخلہ ہلبو، خوانبو، مخلوق پارے کہ جی دادے کرینہ، بندغ نا ضرورت ءِ اور ہر کس ءِ منت کیک۔ فیس ءِ تا معاف کرینہ، گائیڈ کرینہ تا، امتحانات ٹی دقت تسنہ تا، لیکن مخلوق ٹی ای وخت آ داخس ایلو الوکہ، داسہ مخلوق ننا شروع کرینے خواننگ ٹی، شکر الحمدللہ ہائی کورٹ اسکان جج آک بسنو اور ننے بھلو خوشی اس حاصل مریک۔ تکلیف آک زندگی ٹی بریرہ۔ بریرہ۔ اور لیکن تکلیف آتا باوجود کرینہ، ہرا وخت اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل مسٹ ای تو پدا کمپٹیٹیو ایلو ٹی ایگزام اس مس اور ٹیسٹ اس۔ فیڈرل پبلک سروس کمیشن نا تھرو 21 گریڈ ڈائریکٹ ای لگاٹ انکم ٹیکس اپیلٹ ٹریبونل نا جج۔ اچھا۔ ہنداڑے جوڈیشل ممبر لگاٹ کراچی ٹی داڑے۔ صحیح، صحیح۔ تو ڈیڑھ سال، یک و نیم سال تقریباً داڑے ڈیوٹی کریٹ تو ایڑے ننا قبائلی جنگ آک شروع مسر۔ اوہو۔ رند رئیسانی والا، تو ٹھیک ہے، ہڑتوم آ کنڈ آن کنا عزیز آک اسرہ۔ اسہ کنڈ آن سالم ننا شہید مس، ایلو کنڈ آن ماماک ننا۔ تو دا کنے ذہنی تکلیف تس بھاز۔ پٹ تین کہ ہر انسان ہر گڑا کننگ کیک، ہاں۔ داڑے کراچی ٹی تین کہ بنگلہ ہم جوڑ کننگ کیوہ، واہ۔ انکم ٹیکس اور انت ٹی دا کسٹم ٹی انت گڑا نا کمی۔ ہاں، اوکے۔ ای کرے داتے الاٹ، نوکری آن استعفیٰ تسٹ۔ واپس ہناٹ ہمیڑے تینا وکالت ءِ شروع کریٹ۔ صحیح۔ تو 2002 ٹی ہائی کورٹ نا جج کہ کنا پن ہنا تو گڑاس ہندن بندغ آک رکاوٹ شاغار کہ کنا کاریم متو۔ تو دا ٹی ہم اللہ نا حکمت اس اسکہ۔ صحیح۔ کنے پدا گورنمنٹ دا گڑا منا کہ بھئی نواب جوڑ مریک، تو کنے ایڈوکیٹ جنرل خلکو۔ دا او من دا ہائی کورٹ نا جج انا برابر کوالیفکیشن ءِ تہ، آرٹیکل 140 ٹی کرینہ، ہندا قابلیت نا مطابق جج ہائی کورٹ نا مریک، ہندا ایڈوکیٹ جنرل نا مریک۔ صحیح۔ تو 10 سال اسکا ریکارڈ ءِ پاکستان ٹی کہ ای کرینہ 2002 آن 2011 اسکا مسلسل۔ پدا 2011 ٹی تینا مرضی ٹی استعفیٰ تسٹ۔ ایلو تو 2 سال، 3 سال آن پد ہر گورنمنٹ چینج مریک تو تینا وکیل ءِ چینج کیرہ۔ صلاح الدین مینگل باوہ جواب تیک، باوہ داسہ کیک کیس، ہمت کر تینا، تینا ہمت ءِ کیک، لیکن اسہ صلاح الدین مینگل اسے نا ننے ہم خبر ارے، او دائسکا دھکوک ءِ، انتئے کہ مونی بفک۔ او صلاح الدین امر پیدا مس کہ اسہ تینا غریبی ءِ، لیکن نرسا کائک، ریڈیو آ پروگرامس ملک تا، ہمیکا چیک اس ملک، ڈھکسا کس اسے نوجوان اسے ایتک، بابا نی مونی کر، دا کلاس، دا ڈگری ءِ ہلف، دا خوانے، ریڈیو آ اگر چیک اس ملک تا، ٹی وی آ گڑاس موقع اس ملک تا، انکریج کیک بندغ آتے، جیب ٹی تا روپئی سے تو ہشتانہ ایلو ایتک، ہشتانہ تین تو تخ۔ دا امر جذبہ پیدا مس، حالانکہ ہمے وخت نا زندگی ڈکھیاؤ زندگی اس کہ ہر کس تین کی کوشش ٹی ئس۔ سندھ صاحب، ہیت دادے کہ کنا ہموختا مطمح نظر ہندا اسکہ کہ تعلیم حاصل کیو، دنیا ءِ خناٹ مچہ بھاز، یعنی کہ میٹرک کریٹ ای، میٹرک آن فوراً پد ای لاہور آ ہناٹ۔ صحیح، صحیح۔ دا 1968 ٹی ای لاہور آ ہناٹ، لمہ اس اوغینٹ تما کہ کنا زمار ہرانگ کائک، گم مریک، دا مریک، ہن مریک۔ بہرحال او اسہ چنکو ٹریننگ اس ئس، بیکو کمپنی نا بسوسس، تو کنے ہموکان مون تسر، ہناٹ ای خناٹ، او ٹریننگ کریٹ تو دنیا ءِ خناٹ۔ بس ہندا شعور پیدا مس کنے ٹی کہ بھئی تعلیم تاکہ نی حاصل کتنس، تاکہ نی محنت کتنس، دنیا ٹی ہچو مقام اسے نی سر مننگ کپیسہ۔ اگر نی مچ مقام اسے سر مننگ کتویس، نی تینا دوست عزیز آتے سر کننگ کپیسہ، نی تینا دوست عزیز نا قریب، غریب غربا تے تو ہچ مدد کننگ کپیسہ۔ واہ۔ تو ہمونا حساب اٹ پدا مد نظر تخسا، ہرا وخت آ کہ اللہ تعالیٰ مہربان مس، ایڈوکیٹ جنرل مسٹ، ہندا درمیان ٹی تینا پی ایچ ڈی ءِ کریٹ۔ واہ۔ قانون ٹی واحد بندغ اسے ٹی تینا پی ایچ ڈی ءِ کرینٹ بلوچستان ٹی، واہ۔ اور دا وخت آ پاکستان ٹی بمشکل کرے، شش ہفت بندغ پی ایچ ڈی کرینو۔ او بلوچستان نا نم اسٹ ارے؟ ای بلوچستان ٹی اسٹ بندغ ئسٹ۔ واہ۔ تو کنے ہمو وخت آ پاریر وائس چانسلر کہ نی ڈگری ہلنگ ٹی اس، نے آن مست نہ کس دا ڈگری ہلکنے، نہ نے آن پد دا ڈگری کس ہلنگ کرو۔ واہ۔ تو دا اللہ نا بھلو احسان اسے۔ تو دا ہمو تینا غریبی خنان، تینا خواری تے خنان کہ ننے فیس الوکہ، ننے کرے اسکول آ ہننگ نا وخت آ یا کالج ٹی ننے ہرا تکالیف آک نن تو ئسرہ، نن ای پدا آفر تسٹ تمام طالب علم آتے، واہ۔ خاص کر براہوئی طالب علم آتے کہ بھئی ہر کس ءِ فیس ئنا ضرورت ءِ، تو اونا داخلہ فیس کنے آٹے، کالج ٹی خوانے یا یونیورسٹی ٹی خوانے۔ سبحان۔ تو ہر کس کہ بسک کنا پائک یونیورسٹی ٹی داخلہ ءِ، کنا داخلہ فیس ءِ، ای تسٹ تہ۔ عید آتے آ پاریٹ تا بھئی نما پچ کنے آٹے، کنے آ بسرہ، جوڑہ اسٹ پچ ئنا کل ءِ تسٹہ اوفتا۔ واہ۔ کتاب آک ہر کس کہ بسک کنے، ای دا کلاس ٹی خوانیٹ، کالج ٹی یا یونیورسٹی ٹی کتاب ہلنگ تننگ یا داخس کتاب نا قیمت ءِ، دا 500 ءُ یا 1000 روپئی ءُ یا 2000 ءُ یا دا 5000 ءُ، ای کشاٹہ تسٹہ تا۔ انکار کتوٹہ دا خاطر کہ دا ڈکھ ویل آتے کنا زند خناسٹ۔ ہائے۔ کن تو کہ ہمدردی متویسس، ای پاریٹ ای داسا شکر ءِ دا لائق اریٹ۔ تو انت کیوہ دا نمے، نما مدد ءِ کیوہ تاکہ نم کرے پدا پین ایلو تا مدد ءِ کننگ کیرے۔ تو ہمو جذبہ ئسکہ ای دا کاریم۔ انت سمجھرے بھلو مخلوق ئس پیدا مس۔ ننے جوان پن ہلنگ ضروری اف، جی، جی۔ لیکن بھلو بھلو مخلوق ئس پیدا مس، نوجوان آک مونی بسر، جوانو جوانو عہدہ تانو۔ جی۔ انت نم مطمئن ئسرے کہ ہرا دوئی نم مونی دریرے، سپورٹ کرے، ہمے بندغ آتے ٹی ہمے تبدیلی اس بس کہ ہراتم آ تینٹ عہدہ تا سر مسر گڑاس کننگ ٹی او، قوم کی، ملک کی، تینا خاہوت کی، ڈغار کی۔ ہیت بھلا دادے کہ ہر بندغ نا تینا اسہ خمیر اس و ضمیر اس مریک۔ واہ، حقیقت۔ ہر بندغ نا، ہر اسہ نن کہ ہمو کاریم تے کرین، ہمو بندغ آتیان بے شمار بندغ آک کہ مونی بسر، ہمو بندغ آک کہ بھاز محتاجی نا زندگی ءِ پیشن گدریفیرہ۔ ای ہندا خاطران پاریٹ تا بھائی کہ نم ایڑے توسنرے، تینے ضائع کننگ ٹی ارے، سوراب ٹی ارے، قلات ٹی ارے، یا لچغ کیرے، یا پکوڑا سودا کیرے، یا پین ہندن چنکو چنکو کاریم کیرے، نم میٹرک کبو ببو کوٹہ غا۔ میٹرک کبو ببو کوٹہ غا، 1000 روپئی تو ئنا ای نمے ایتوہ۔ واہ۔ دوست عزیز آک، دوست عزیز آک نما اریر، اوتا اراٹی نم رہینگبو۔ نم خوانبو، نما انت کہ کتاب نا خرچ ءِ، پچ ئنا خرچ ءِ، یا مچہ بھاز مدد کنے آن مریک، ای نم تو کرسا کاوہ۔ تو ای پدا تینا ٹیلی ویژن نا، وکالت نا دوران ہرا وخت آ اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل ئسٹہ، تو مصروفیت نا باوجود ٹیلی ویژن والاک پاریر کنے جی نن اسہ پروگرام اس شروع کینہ، نی دانا کمپیئر مریسہ۔ تو ای اول سوچاٹ کہ بھئی مصروف تو بھاز اٹ، ٹائم افک، پدا ای اوتے پاریٹ جی کہ نم ارا ارا پروگرام اسہ وار ریکارڈ کبو گڑا ای بریوہ۔ واہ۔ ای ہمو پروگرام آتے کل ءِ ریکارڈ کرفسا اوتا ہمو چیک آتے تسٹہ تینا ہندا سنگت آتے، خوانندہ انگا، بھئی نم خوانسا ہنبو، رسالہ اس کشبو، استار نا پن رسالہ ءِ کشا، ماشاءاللہ۔ اور ماشاءاللہ ہمو رسالہ اینو ماشاءاللہ بھاز تالان مننگ ٹی ءِ، بھاز بھلو مخلوق ءِ داڑان فائدہ ہرفنگ ٹی ءِ، زبان و ادب نا خدمت مننگ ٹی ءِ۔ اور داڑان بھلو شعور اس پیدا مریک مخلوق ٹی کہ تعلیم حاصل کیر، مونی کار، بھلا گڑا تینا زبان ءِ ترقی ایتر۔ واہ۔ انتئے زبان ءِ تینا انسان ترقی تس، تہذیب ءِ ترقی تس، اوڑان پد کرے نا اوٹی پدا شعور پیدا مریک، ہرا وخت آ اوٹی تینا لیاقت قابلیت مس کہ تینا زبان اٹ لکھنگ نا لائق مس، او اردو ٹی ہم لکھنگ کیک۔ صحیح۔ پدا مچہ بھاز انگریزی ءِ تینا جوان کرے، قدرتی طور پدا اونا انگریزی نا ٹی ہم ما فی الضمیر ءِ تینا بیان کننگ کیک، انت کہ اونا است ٹی ارے اودے بیان کننگ کیک انگریزی ٹی۔ جب انگریزی ٹی بیان کرے دادے تو داسہ او انٹرنیشنل لیول نا بندغ اس مریک کائے۔ اور ایلو تو تینا زبان ءِ تو تینا حلقہ اسکا، تینا اُرا اسکا، تینا خلق اسکا محدود ءِ۔ اردو ءِ خواناس پاکستان اسکان نی محدود مریسہ۔ ہرا وخت آ نی انگریزی ٹی لکھنگ شروع کیسہ تو نی کرے بین الاقوامی سطح غا نا پن بریک کہ واقعی دا بندغ کہ انت لکھانے، دانا کتاب ءِ خوانن ہُرن کہ دا۔ زبان نا ہیت ءِ کرے جی۔ تو ننے ہمو ہرا ننا ذہن ٹی تشنگی ءِ زبان نا حوالہ ٹی۔ داسہ ہمے دور ءِ ہراڑے نم اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل ارے، بھاز مصروف ارے، ایڈوکیٹ جنرل مسرے، سرکاری کاریم آک، زمانہ غاکو۔ انت براہوئی ٹی نوشتہ نا ٹرینڈ ءِ ہمو وخت آن شروع کرے، ہمو وخت آ یا اوڑان مہالو دا کاریم نما ذہن ٹی ئس یا نوشتہ کننگ ٹی؟ براہوئی ادب ٹی امر بسرے، اوٹی نما ہُرنہ بھلو کنٹریبیوشن اسے، داخہ کتاب آکو۔ جی، جی۔ سکندر صاحب، بھلا ہیت دادے کہ مستونگ اسکول ٹی، پائلٹ سیکنڈری اسکول مستونگ اوڑے خواناٹہ، مہالو دانا پن ئسکہ احمد یار ہائی اسکول، احمد یار خان ہائی اسکول دا مستونگ نا پن ئسکہ، اور قلات والا اسکول ءِ کہ خان صاحب جوڑ کرے، اودے تینا مار ئنا پن آ داؤد جان ہائی اسکول اوڑے جوڑ کرے۔ مست اسکول الوکہ داخس۔ تو اوڑے خواناٹہ، لائبریری آ ہناٹہ ہمیشہ۔ لائبریری ٹی خواناٹ ایلم اخبار ءِ، خواننگ اٹ تماٹ تہ۔ تو اوٹی کنے نا اسہ خبر اس لکھوک اسکہ کہ بھئی براہوئی اکیڈمی نا 5000 روپئی کہ سالانہ گرانٹ ءِ، تین پہ تین نا ادیب و شاعر آتا جھگڑا نا وجہ آن کرینہ، و اوتے ملت آ گورنمنٹ کرے، اوتے ختم کرے۔ تو کنے ٹی ایلم ئس کہ دا پروانہ صاحب ہنداڑے رہینگک، تو ای تینا والد صاحب آن ارفیٹ، پروانہ صاحب تو پارے کہ نم پیرو بندغ اسے، پیرو نا پچ قدر بینک، تو اودے کنے دا خڑک آ نما اسکول نا اُرا ءِ تہ۔ ای اسہ دے قدرتی داکا اسکول آن فارغ مسٹ، بیگہ نا ہناٹ اُراغا تہ، اوڑتون ملاٹ۔ یعنی دا خبر نمے ہنداخہ متاثر کرے، دائسکان نم نا نوشتہ کننگ اٹی براہوئی ٹی نا انت، ہندا مار۔ اخبار کنے متاثر۔ اوڑان پد اوڑتون ہیت کریٹ تو کل قصہ بنفے کنے، گڑا ہندا اخبار ٹی لکھنگ ءِ شروع کریٹ مدان مدان۔ دا اخبار ٹی لکھسا لکھسا قدرتی ہرا وخت آ 1971 ٹی صوبہ جوڑ مس تو اوڑے کنے نا نیشنلسٹ و اسہ قومی حکومت اس جوڑ مس۔ قومی حکومت ٹی ننا جند ئنا براہوئی گورنر مسرہ، وزیر اعلیٰ مسرہ، وزیر تعلیم مسرہ۔ تو وزیر تعلیم اعلان کرے کہ بلوچستان ٹی نن ذریعہ تعلیم بلوچی اور پشتو ءِ کینہ۔ اچھا۔ نن ای وخت آ ڈگری کالج ٹی خواناٹہ، ایف اے کریسٹ، بی اے ٹی خواناٹہ، ای تا بیان اس تسٹ کہ وزیر موصوف ءِ دا معلوم مرے کہ کوئٹہ سریاب آن اٹ سینٹرل بلوچستان ٹی لسبیلہ اسکان براہوئی زبان ہم پاننگک، دا زبان دا ہم اسہ زبان اسے، صوبہ نا اگر صوبہ نا زبان کروئی ءِ، بلوچستان نا پن اٹ صرف بلوچی ءِ کبو، کل ءِ قبول کرو۔ اگر پشتو ءِ اوڑتون اوار نم ترقی تیرے تو گڑا براہوئی نا ہم حق جوڑ مریک۔ تو داڑان بھاز ناراضگی مس و بھلو لٹ کٹائی اس مس و بھلو ہلنگ توننگ اس مس، بھلو حساب کتاب اس مس۔ او جذبہ قدرتی ءُ گڑاسے، ہرا گڑا ءِ کہ نی اگر بندغ اسے ٹی جذبہ مرے، اخس کہ نی اودے دبی تننگ نا کوشش کیس، او اسپرنگ آنبار بڑزا سٹک۔ ڈاکٹر صاحب، بس گڑاس ہیت آتے مچہ دائسکان تخرے تینا ذہن اٹ، لیکن ہندادے کہ دا تاریخ نا حصہ ءُ، نن خوانک دا مونی بریر۔ نوجوان اس گرفتار مسرے، گڑاس تشدد مس، ہنو ہیت آک ہم اریر؟ بالکل، بالکل۔ نن تو دادا اس طرح ہیت آتے کبو۔ وزیر موصوف کرینہ بس تینا بالکل ایلو اس بس ذاتیات آ۔ بس ہندا بیان آ اودے بس غصہ بس ہنا۔ غصہ بس ہنا، پدا اوڑان پد پارے جی دا ننا سیاست ختم مریک، ننا قومیت ختم مریک، اگہ ای پاریٹ قومیت داخہ کمزور ءِ، افغانستان ٹی افغان ملت نا پن اٹ ارا زبان کرے باقاعدہ چلینگ اٹی ءُ۔ او کرینہ پشتو اور فارسی ءِ باقاعدہ ترقی تننگ اٹی ءُ، ہرا زبان ءِ ہر کس خوانے، ٹیلی ویژن آ بریرہ پشتو فارسی برابر برابر پارہ، ارا اینکر پرسن تا سلرہ، ریڈیو ٹی تا ہم ہندادے۔ او کس اس اوتا زبان ٹکر متو، قوم تا ٹکر متو، خالی ننا مریک۔ داسہ ای پاریٹ مثال تسٹ تہ، ای پاریٹ ننا ارا خن ءُ، گڑا اسہ خن ءِ کور کبو، اسہ خن ئسے ٹھمبو، انتئے ارا خن اُرے؟ دا قدرت اسہ گڑاس جوڑ کرینے تو باید نیچرل ایلو اٹ چلینگے تو زیادہ بہتر ءِ۔ اگر نم دادے ختم کننگ خواہرے، دانا ری ایکشن زیادہ مریک اور مخلوق گڑا تینے پین کسر ئسے آ شاغک، اودے نم توننگ کپیرے۔ تو خیر بہرحال او وخت اس اسکہ ورنائی نا، او گدرینگا ہنا۔ اچھا، ہمونا ری ایکشن ٹی نم تو ہنت مس منسٹر نا نما دا پڈ اور اسہ ہیت اسے، براہوئی زبان نا مسئلہ۔ گڑا انت دا ہمو دے تیٹی نن ہنرن کہ زو اسہ تنظیم اس جوڑ مریک، براہوئی اسٹوڈنٹس فیڈریشن۔ جی، جی۔ او مطلب اسہ پریشر نا اگینسٹ اسہ پریشر اس مریک۔ پریشر اس مریک۔ او ہمو دور ٹی بس ایکشن نا تو ری ایکشن مریک تینا، نمے خبر ءِ۔ تو ہندا زبان بالکل اسٹوڈنٹس فیڈریشن جوڑ کرین تو ہندا زبان کہ ننا صرف اور صرف مقصد ئس کہ دا زبان نا ترقی۔ ننا پین ہچو سیاسی و مقصد اس الو، گڑاس الو کہ صرف زبان نا ترقی۔ داڑان دا مس کہ 1974 ٹی ریڈیو پاکستان نا ساتھ ساتھ ٹیلی ویژن نا کہ افتتاح مس، اور ٹیلی ویژن نا افتتاح مننگ تو چونکہ نن مہالو آن تحریک شروع کریسن 71، 72 آن، تو ریڈیو ٹی ننے ٹرانسمیٹر ءِ خلکر، جارو نا بوسٹر ءِ، تو براہوئی زبان صرف ریڈیو آ شارٹ ویو آ نیم گھنٹہ سے نا ئس۔ اچھا۔ تو ای مولانا کوثر نیازی تو ملاٹ، وزیر اطلاعات اسکہ، اودے پورا تفصیل پاٹ تینا سنگت آتتو اوار، پین ننا اسٹوڈنٹ آک اسرہ، او کہ بنگ پارے جی ای نمے برابر حق ایتیوہ۔ ریڈیو ٹی اسہ دے ٹی نیم گھنٹہ آن براہوئی پنچ و نیم گھنٹہ مس۔ واہ، اسہ دے ٹی بس آرڈر اسے ٹی، نما اسہ ملاقات۔ ماشاءاللہ۔ اور ٹیلی ویژن کہ ملنگا اوٹی پشتو ءِ، بلوچی و براہوئی ءِ برابر حق تننگا۔ داڑان دا مس کہ مچہ ادیب و شاعر آتے، فنکار آتے اور قلمکار آتے کل ءِ موقع رسینگا، کل مونی مرسا ہنار و تینا خیالات آتا اظہار ءِ کرسا ہنار و فائدہ ہرفیر و چونکہ مالی امداد اس اسکہ۔ کنا جند تو پانچویں نا ایم اے اسکا اللہ تعالیٰ کنے مہربانی کرے، اسکالرشپ تس، اسکالرشپ کنے ملاکہ، وظیفہ کنے ملاکہ، لیکن داڑے بی اے ٹی خواناٹہ، کنا دارومدار گزارہ اسکہ براہوئی پروگرام آتا، لیکن دا وڑ گڑاس بندغ کرے، براہوئی پروگرام آتے کنا کٹ کریر و ختم کریر کہ بھئی دا بندغ کرینہ پین کسر اسے ٹی ہننگ ٹی قدرت خدا نا کنا کسر ملنگا ٹیلی ویژن آ۔ ٹیلی ویژن آ پروگرام آتے کرسا ہناٹ اور ٹیلی ویژن ٹی لگاٹ منہ وخت، تو تینا تعلیم ءِ دہن مکمل کریٹ۔ سچائی مرے تو کسر آک ملنگرہ، کسر آک۔ دا وخت اسکا انت انت براہوئی ٹی لکھانورے، اخہ کتاب نما، اخس تصنیف آتو گڑاس ذہن ٹی دا وخت آ اریر تو بھلو کاریم اسے، بوخت بھاز ذہن ٹی نما مفرو، اخہ نمے یات او؟ کنا اولیکو کتاب براہوئی خلقی قصہ غاک، او کرے چاپ مس براہوئی اکیڈمی نا کنڈ آن کتاب۔ مال اٹ لکھاسٹ ای بھاز، تو کنا او کتاب ہندن پا نی کہ 73، 74 نا لکھوک اسکہ، 84 ٹی بس چاپ مس۔ تو اوڑان پد گڑا مزید کتاب آتے لکھسا ہنان، لکھسا ہنان، تو تقریباً 12 کتاب کنا داخسکا نوشتہ مسنو۔ و مزید ہم گڑاس کاریم کننگ اٹی اُن۔ اللہ تعالیٰ توفیق ایتے۔ داسہ تو ننا براہوئی اکیڈمی ماشاءاللہ 350 کتاب چاپ کرینے۔ اے زمانہ اسکہ کہ اکیڈمی 1960 ٹی جوڑ مس تو 1991 اسکا تاکہ ننا دوٹی بتویسس تو بمشکل کرے 15 کتاب شائع کریسس۔ 1991، 92 ٹی کرے نن سوچ کرین کہ بھئی داسہ اکیڈمی ننا دوٹی بسنے، نن کتاب چھاپ کین، ہر سال 25 کتاب نا نن ٹارگٹ تخان۔ وخت 23 کتاب، وخت 25 کتاب چھاپ مسر سال ئنا۔ تو نن اولیکو انٹرنیشنل کانفرنس ءِ کرین 1994 ٹی کوئٹہ ٹی، تو اوفتا لا کالج نا پرنسپل ہم اسٹ، ہموڑے کرین تہ، تو اوٹی کرین ڈیوڈ راس بس لندن آن، براہوئی ٹی تقریر کرے، مورا یاما بس جاپان آن، براہوئی ٹی تقریر کرے، ایلانا بشیر بس امریکہ غان، او تقریر کرے۔ بہرحال، دادے کہ دا معلوم مس کہ براہوئی زبان ءِ ایلو بندغ آک ہیل کننگ ٹی او و پاننگ ٹی او، نن تینٹ کرے اودے گیرام کننگ ٹی او۔ تو دا وجہ غان گڑا مخلوق ٹی جذبہ مس کہ بھئی نا خوانوئی ءِ۔ تو دا ہر سال داسہ شکر الحمدللہ 50 اسکا کتاب نن چھاپ کننگ ٹی او۔ تو کوشش کننگ ٹی او، لیکن چونکہ گڑاس داسہ مہنگائی زیادہ مس و کتاب آتا مچہ تعداد کم مسنے، داسہ نن اسٹینڈرڈ تے تو جوان تخان۔ تو اوڑان وجہ نا مچہ کتاب آک کم مننگ ٹی او۔ لیکن بھلا گڑا دا مس کہ ننا زبان کرے میٹرک ٹی بلوچستان ٹی آپشنل سبجیکٹ ٹی براہوئی ارے، ایف اے ٹی ارے، بی اے ٹی ارے، اور ایم اے نا کلاس آک اریر، مخلوق ایم فل اور پی ایچ ڈی کننگ ٹی براہوئی ٹی۔ اور ساتھ ساتھ نن کوشش کرینہ بلوچستان اسمبلی قرارداد پاس کرے، و ننا مطالبہ تا دیم پد تو براہوئی زبان کرے پبلک سروس کمیشن نا امتحان ٹی شامل مس۔ اچھا، او مسنے نن داسہ مسنے، ماشاءاللہ۔ بلوچستان ٹی شامل مسنے۔ داسہ نن کوشش کننگ ٹی او کہ سی ایس ایس ٹی براہوئی شامل مرے، انت ایلو زبان آک اریر تو ننا زبان ہم شامل مرے، تاکہ ننا مخلوق کرے، ننا نوجوان آک تینا ادبی کتاب آتے، تینا تاریخ ءِ، تینا ثقافت ءِ، تینا علاقہ نا بارٹ خوانر اور معلومات حاصل کیر اور تینا زبان اٹ لکھر اور تینا صلاحیت ءِ دوجا کیر اور جوان نمبر ہلیر اور جوان پوزیشن ہلیر۔ کوشش ٹی ہندا ارے۔ اسہ وار ولدا برون، نن براہوئی زبان نا حوالہ اٹ پین بھاز ہیت کرون، لیکن ولدا کیریئر نا نما ہیت آک اسر، ہمو نیام ٹی رہینگار۔ تو ایڈوکیٹ جنرل مسرے، اوڑا پد داسہ الحمدللہ بھاز معتبر ءُ ادارہ اسے، چیئرمین ارے پریس کونسل آف پاکستان۔ اوکا داڑسکا امر سفر مس؟ سب دن مس کہ ہرا وخت ایڈوکیٹ جنرل مسٹ تو دروازہ غا تولوک اسٹ ہائی کورٹ نا۔ تو ہائی کورٹ نا دروازہ ءِ کنے آ بند کریر۔ بھاز کوشش آک مسر، ہر کنڈ آن کوشش مس۔ او تینا بندغ آک ہم اوٹی شامل اسرہ کہ ننے مونی دننگ کہ الیتوس۔ اور اوڑان دا مس کہ مایوس مسٹ، پدا پالیسی آن گورنمنٹ نا 2002 ٹی استعفیٰ تسٹ۔ استعفیٰ کہ تسٹ ای، پدا 2011 ٹی دا استعفیٰ غان پد ای خیال کریٹ داسہ کہ داڑے کنا تولنگ کوئٹہ ٹی جوان اف، دا خاطران کہ کنا شاگرد آک ماشاءاللہ ہائی کورٹ آ سر مسنو، داسہ اوتا مون آ ای پیش مریو تو جوان خننگپک۔ کنا کہ دفتر ٹی کاریم کروک آک ہم داڑے کاریم کیر، ای بایدے صرف سپریم کورٹ اسکا تینے محدود کیو، سپریم کورٹ آ۔ تو گڑا ای 2013 ٹی کرینہ اسلام آباد آ شفٹ مسٹ۔ اسلام آباد آ شفٹ مسٹ، ایڑے کرے سنگت آک ملار کنتو، گڑاس سینئر بندغ اسرہ۔ تو 2014 ٹی، 2015 ٹی کرینہ مچہ بھاز کس دا وکیل نا دفتر ٹی بس، بابر اعوان صاحب نا دفتر ٹی گزارہ کننگ ٹی اسٹہ۔ تو اشتہار بس کہ سپریم کورٹ نا عہدہ نا برابر ارا پوسٹ خالی اسر، اسہ چیئرمین اینٹی ڈمپنگ ٹریبونل نا، ایلو چیئرمین پریس کونسل آف پاکستان نا۔ تو ای ہڑتوم آتے کہ ڈان نا ہمو اشتہار نا مطابق درخواست تسٹ۔ تو دا انٹرویو ٹی مالو مس، ایلو انٹرویو پدان مس، ہڑتوم آ انٹرویو تیٹی کامیاب مسٹ۔ لیکن دانا آرڈر آک مالو مسر۔ دانا آرڈر آک مالو مسر تو دا عہدہ کرینہ سپریم کورٹ نا جج نا برابر، retired judge of Supreme Court or qualified. باقاعدہ میرٹ اٹ تینا ہمے حساب اٹ تو بسرے، ماشاءاللہ، اللہ نا بھلو۔ پی ایچ ڈی نا ڈگری نا وجہ تو اللہ تعالیٰ مہربانی کرے، دا سپریم کورٹ نا جج نا برابر ءِ، بلکہ retired judge of Supreme Court or qualified to be judge of Supreme Court ارے۔ تو 3 سال نا کانٹریکٹ اس، 3 سال نا کانٹریکٹ ءِ الحمدللہ پورا کننگ نا خڑک اٹ۔ تو دا اللہ نا احسان اسے کہ دا عہدہ غاک ارے کانسٹیٹیوشن پوسٹ سے، اور دا انس کہ آرٹیکل، ننا آرڈیننس 2002 کرینہ، آرٹیکل 270 ڈبل اے نا تحت اٹ کرے، تو کانسٹیٹیوشنل کور تس تننگانے، تو دا کانسٹیٹیوشنل عہدہ سے داڑا توسن۔ ماشاءاللہ۔ تو دا اللہ نا بھلو احسان اسے کہ ننا مخلوق بیدار مرے، خنے کہ خواری کین، محنت کین تو نن دا بھلا مقام آ سر مننگ مشکل افک۔ ہچو مشکل افک۔ واہ۔ مشکل سر مننگ۔ متکنا دور نوری نصیر خان نا دور ءِ۔ اسہ ملک دادی قلاتی نا اسہ کتاب اس، اسہ ارا کتاب اس ملک، پین ہچو ننے اوڑا متکنو اسہ ارا دینی ءُ کتاب ءُ۔ اوڑا پد ولدا ہنداخہ بختاوری مریک کہ بلوچستان نا ہرا نیشنلسٹ قوت آکو، ہرا بلوچستان نا ہر گڑا نا تحفظ نا قسم ءِ ہرفیسر۔ اور ہندا پارہ کہ اسہ خن اگر براہوئی زبان، بلوچی زبان ءِ تو ایلو براہوئی زبان ءِ، اوفتا دور اف، دا دور بس۔ لیکن نن شروع آن ہل، براہوئی حکمران آتا ہل، نیپ نا حکومت اسکان ہمو سیاسی قوت آتے خنپنہ کہ براہوئی زبان کہ گڑاس سپورٹ کریر، گڑاس مونی بسر، او عام او اسہ تحریک اس براہوئی زبان نا کنے نظر بتنے۔ اگر نمے بسنے، نم ہمو تحریک اسے نا حصہ مسنرے، مچہ کنے گائیڈ کبو، آخر دا زبان ءِ تینا ہیت کروکا ءِ اونا لیڈرشپ انتکہ مونی ہتپک؟ سکندر صاحب، بھلا ہیت دادے کہ صحیح۔ خوانین قلات کرینہ اول ٹی نوری نصیر خان نا دور ءِ ہُرس تو او کرینہ وخت آ فارسی ءِ عدالتی زبان کریسو۔ کریسو، صحیح۔ تو فارسی خوانوکا بندغ آک کریسہ، نن براہوئی بیچارہ انت فارسی خوانے۔ ہاں۔ تو نن تو زبان تو زیادتی کریر، خوانین قلات تو فارسی، فارسی نا پدا بندغ آک کل بسر افغانستان آن۔ تاجک قبیلہ نا بندغ بسر تو اونا دربار ٹی، اونا ریاست ٹی، مختلف علاقہ تے ٹی بھلو بھلو عہدہ غاتیا دنکہ نائب تحصیلدار ءِ، تحصیلدار ءِ، مستوفی پاریر تا دا لگار تو او کرے سنبھالار، او تینا چنا تے تعلیم تسر، او آسودہ حال مسر، براہوئی کرے پسماندہ مرسا مرسا ہنار۔ آخر کار 1933 ٹی خان احمد یار خان کہ بس تو او پدا اردو ءِ شروع کرے۔ او اردو زبان ٹی کرینہ، عدالتی کاروائی اردو کاریم حساب کتاب کریر، او براہوئی ءِ پذیرائی تتوس۔ تتوس۔ اور مسٹمیکو پدا ننا نیشنل گورنمنٹ آک بسر۔ او دا اوفتے سر موقع ملا، دافتے گڑاس کریر، دافک انت کہ دہنو اسہ تو پریشانی اس پیدا کریر، اسہ بیان اس تسر، پدا ولدا ہنار اردو آ تمار۔ جی۔ تو دافتے تو اسہ موقع اس اس کہ اسہ حساب اس جوان کرنا ملا۔ دراصل دادے کہ او تو موقع اسکہ، اوتا اسہ سیاسی و نظریہ اس اسکہ، سیاسی و گڑاس اوتا ہندن وجوہات آک اسرہ کہ ہرا اوتا کہ منشور اسکہ، پروگرام اسکہ، او ہمونا مطابق چلینگارہ، اوتے دا کنڈا توجہ تتوس، علم و ادب نا کنڈا و ایلو نا کنڈا۔ ڈاکٹر صاحب، بھاز زبردست کچہری مس، ماشاءاللہ۔ کنے یقین ءِ کہ ننا بنوک آک ٹی خوش برو، بھاز پوسکنو تاریخی حقیقت آک مونی آن بسر۔ آخر ٹی دا چینل نا ہروک آتے کہ یقیناً بھازی تا براہوئی زبان ہیت کروک آک او ادیب آک، شاعر آک، عام بندغ آک انت کلہو اس تننگ خواہرے تینا زندگی نا کہ ہرا سمجھرے کہ مخلوق ءِ تننگ خواہرے؟ سب کلہو دادے کہ ہندن کہ تینا نی ذکر کریس، تینا باخو ءِ کپ کبو، کپ ءِ تے نم تینٹ کنبو، کپ ءِ ایلم نا باٹی تبو۔ واہ۔ اسٹ تو دا تینا، ہندن کہ قرآن شریف ٹی اللہ پائے، "وللوالدین ذوی القربی والیتامی والمساکین"، اول لمہ باوہ نا خذمت، ولدا قریب اقربا تا، charity begins at home، اراغان شروع مریک، پدا یتیم آتا، پدا مسکین آتا، مسافر آتا، پدا مر ئنا علاقہ نا بندغ آتا کرینہ خذمت۔ تو دا تدریج ننے اسلام ہیل تسنے، ہندانا مطابق نن کاریم کرسا کان تو نن تینا کل مخلوق نا خذمت ءِ کننگ کینہ، اور تینا جند ئنا اسہ چینل اسے نا کوشش ءِ کبو کہ نما جند ئنا چینل اس جوڑ مرے، صحیح۔ اور خواہ او چینل ٹی نی چار زبان شاغک، صحیح، اوٹی صحیح۔ کرے تاکہ او ہندن اسہ گلدستہ اس جوڑ مرے کہ ہر بندغ اودے ہرنگ خواہے اور نما واہ۔ اسہ کاریم اس مرے تو داڑان نم ترقی کرورے اور مونی مستی ہنورے اور اسہ مقام اسے آ سر مرورے۔ زبردست۔ بھاز مہربانی ڈاکٹر صاحب، نن اسہ وار ولدا نما شکر گزار ان کہ نم ٹائم تسرے، بھاز زیباو کچہری کررے، تو نن نما منت وار ان۔ تو سنگت آک، نم ڈاکٹر صاحب نا ہیت آتے بنگرے، جوانو جوانو حقیقت آک اسر ہرافک ننا مونا بسر۔ زبان نا اگر خواجہی متو تو او زبان ءِ کس اس بچفنگ کپک۔ ننے کہ براہوئی ہیت کروک آتے کہ اینو ہم ہندا سوال ءِ کہ انت نن تینا زبان ءِ بچفنگ خواہنہ یا بچفنگ خواہپنہ؟ تو داڑا سوچبو، ڈاکٹر صاحب نا جوان انگا ہیت آتا غور کبو۔ نما بھاز مہربانی۔ اگر چینل ننا خوش بریک نمے تو مہربانی کبو ننا پیج ءِ، فیس بک نا پیج ءِ، ہراڑا چینل چلینگ ٹی ءِ، براہوئی ٹی وی، اودے لائک ضرور کیرے۔ نما بھاز بھاز مہربانی۔